U ixoje' b'a, u ixoje' pues tan jatva'l ve't o' b'a cheel ve' nitaq' ve't cuenta sqe, ve' nu kub'an ve't valorar más u ixoje' la qal chaj, pues ech kole' ve' in cheel pues tan nivaq'b'en ma'l un saludo te unq'a ixoje'. Y o sea que unq'a ixoje' b'a pues tan ye' la tal cha'ma uva' ye' nitx'ol cha'ma. Tan u txumb'ale' uve' atik ta'n unq'a mu'se' na'ytzan tan chajnaje' ta' kat k'uchun ve't sqe b'a, ve' eche' ve' jatva'l o' naj ve' todavía ye'l u kuvatze' jajpoj cheel. Tone niqalkat b'a uva' si at ma'l u talintxa' uva' xvaak la qal chaj pues tan at ok tu kuvi' b'a na'ytzan uva', bueno, tuk achus eeb'e' aq'onb'en tu kab'al, ye' la uch eele', ye' la chuk atzumel tan a'e' ve' tul ak'ule', k'ul unq'a talintxa'e', ch'o' niqal tu unq'a talintxa'e'. Inclusive unq'a qixqele' pate', tan at cha'ma ta' pate' ve' b'a'n b'a, tal vez ataj ve't ichusel ve't tib' cha'ma la qal chaj, o tal vez ye'l chusel tib' cha'ma, pero tal vez at umaj aq'onb'al itx'ol cha'ma, pues muchas veces o' naj b'a, pues ye' niqaq' ipermiso cha'ma, niqale' uva' ye'l axh sa uch eele', porque ech itxa'ke' va' la atin axh tu kab'ale' as il unq'a talintxa', tan ech itxa'ke' axhe' kat unchusas, ch'o' kat qal te cha'ma, pero jit eche' ve' b'a, la valb'en ti' unq'a qitz'in qatzike' ve' ilon chan u va' cheel va'. La vaq'b'en ma'l un saludo xe' kajay unq'a ixoje' b'a, y ojalá que Tiixh koj b'a también la lochon cha'ma, y también la toksa cha'ma tu vivi'e' va' importante cha'ma vatz u tx'ava'e', porque si tuk' ta'n Tiixh, Tiixh b'a ta' ve' at unq'a ixoje' pues también o' naj pues nimal o' ta' ve', eche' b'an tan unq'a licenciado, eche' b'an tan ak'ijlenale' la qal chaj, pues jit koj ixoj kat aq'on aak vatz tx'ava', tan u ixoje' tan at ma'l iparte importante cha'ma, aal at ok iq'ii cha'ma sqa'n, porque como cha'ma tu b'axa chusule' ve' nixe't chusun unq'a talintxa'e' tu kab'al, pues nivaq'b'en un saludo te cha'ma, Tiixh lochon cha'ma, y la ib'an unq'a tzumelae' va' valorar, tal vez ma'l abrazo la qaq' tu unq'a ixoje', porque tal vez ye'l uma'l kuregalo va' la qaq' ma'l itx'aja'm cha'ma, pero la kub'an cha'ma valorar, la qal te cha'ma uva' ta'ntiixh see tan ila axh at axh es neel oq unq'a talintxa'e', chajo' la qal te cha'ma, si ab'isto o' ve' o' tzumela la qal chaj. Uma'l u txumb'al nitaq' el u jejleb'al yolb'al K'uykumam Ixil.